Buenes tardes. Tais viendo Play Presta y esto ye Alderiques de Bertucu. Alderiques. Entama ya el puente de la Selmana Santa y entama tamién con ella la operación salida que... No, no, esta salida non. Eso, eso ta meyor, sí. Pa informanos del estáu del tráficu, tenemos en primer llinia de carretera al nuestru reporteru Calcetu Azul. Adelante. Efectivamente, Bertucu, güei, equí na A-66 que xune Asturies con Castiella, como podemos ver, los coches malapenes son a movese. Les retenciones son... Perdón. Como diba diciendo, hai delles retenciones que... Sí, bueno, que prevense que van durar delles hores. Asina que si quieren llibrase de les retenciones, tienen que... Aconseyamos tener paciencia con les retenciones y... Y que beban mucha agua. Sí, sí, eso ye. Seguiremos informando. ¿Sobre qué? Sobre les retenciones. Munches gracies, Calcetu. Alerta máxima por un virus n'Asturies mortal de necesidá. Tien el so mayor focu n'Uviéu y va informanos d'ello Calcetu Virolu. Asina ye, Bertucu. Tamos n'Uviéu, onde tenemos alerta máxima por un virus bien peligrosu qu'entró per Castiella va años y lleva estendiéndose a les grandes ciudaes d'Asturies. Un virus que fai a los asturianos dicir coses como "he fecho" o hasta peor, "he hecho". Tenemos equí a ún de los afectaos. ¿Cómo-y afectó'l virus? Efectivamente, ayoriáu toi. Yo he sido, cago en Dios, otra vegada. Yo foi un asturianu de bien, d'estos normales, de tola vida, ¿saben? Pero ye que, claro, vien unu al mi trabayu, ún de Valladolid, qu'entama a pali que pali, ahí, correxime. Nun se dice "comí va pocu", dice "he comido va pocu", y así tol ratu, y claro, pali que pali, pali que pali, pali que pali, oye, pues entama y diz, oye, y acabo diciéndolo yo asina, ¿sabes? Y esto nun puede ser, nun puede ser, porque yo ya he hartado. Digo, no, otra vegada, quiero decir que fartuqué, fartuqué, sí, fartuqué ya d'estes coses. Y esto nun... Porque, claro, nun puede ser que porque seyes de Valladolid tengas que venir aquí a correxime, porque yo ya toi fartucu, toi fartucu ya. Claro, porque... Que nun hai derechu, que yo toi aquí, nel mio país, tranquilu, falando como a mí me da pola gana, y vien otru, ai, que nun se diz asina, nun se diz asina, eso nómase colonización, colonización, colonización. Que sí, home, que sí, nun seye usté tan pesáu. Madre de Dios, que... Perdón, iba a dicir que esto nun se limita namás qu'al usu de los verbos, ¿no? Es verdá, es verdá, es verdá. A veces digo "es" en vez de "ye" o "vacas" en vez de "vaques". Mire, ye que ayorio, ayorio con estos de Valladolid, ayorio. Desolador. Avisamos a la xente que'l virus ye bien contaxosu. Les autoridaes aconseyen vacunase contra'l paconismu. Nun hai derechu. ¡Que se calle ya! Y pa finar, cultura. Si tais cerca d'Avilés, esta ye la programación del Niemeyer. Viaxes a Nueva York, cena pa 70 persones en Tierra Astur, pack de Yuzu, comi ún y regalámoste dos nel Model. ¿Qué ye esto? ¿Qué? Ah, perdón, que nun ye la programación, que ye la factura del Niemeyer, sí. Es que, bueno, falando del tema, el xuiciu de Natalio Grueso foi la gran noticia del pasáu marzu. Diz que nun s'ocupaba del detalle de les factures, sino de los grandes números, como por exemplo, los números de la cantidá de ropa que mercaba la so familia en Zara. Pa falanos d'ello, tenemos al teléfono a un collaciu de so. Woody Allen, buenes nueches. Buenas nueches. Tengo entendío que ye usté amigu cercanu de Natalio Grueso. Ye verdá, sí, ye verdá. Dafechu, sí, pasemos buenos momentos tomándonos unes cerveces en Park Avenue, sí, recuérdolo mui bien, recuérdolo porque Helen insistió, insistió en que saliéremos, anque a mí nun m'apetecía un res, nun m'apetecía un res. Y cuando tábamos a piques de facer la típica maniobra de dir al bañu pa nun pagar, de súbitu saca una tarxetina y diz: "Ta to pago, gallu, sí, ta to pago". Y ahí entamé a sospechar, sí, entamé a sospechar. Pero ¿la tarxeta yera especial o tenía dalguna característica que fuera especial o dalgo? Hola. Préstame que me faiga esa entruga, sí, préstame enforma que me faiga esa entruga. Qué bien. Cuando Helen y yo facíamos l'amor. A ver, a ver, a ver, por favor, un migayín de decencia, nun tien por qué contanos lo que fai con la so muyer na cama. Oh, nun ses moleza. Home, nun sé. Helen nun ye la mio muyer, Helen ye la mio fía. Val, val, déxalo, déxalo, corta, corta al gafapastes y córtalu, córtalu. L'artículu 13 yá ta aprobáu n'Europa. L'artículu puede afectar a los memes y a delles plataformes d'internet. Cuéntanoslo Rodrigo Madós na viniente pieza. L'artículu 13 yá ta aprobáu n'Europa y va afectar a delles plataformes d'internet, como por exemplu la plataforma que fae... Cago n'Europa.